Wuov, baengh orn lungh ndorm, baengh orn lungh ndorm, ih hnoi naaiv benx Saturday, August 3rd, Saturday ih hnoi. Yie mbuox heuc, mienh mbuox heuc Yauz-Mengh, fu'jueiv mbuox heuc Liuh In. Ih hnoi se daaih naaiv, yie mbuo daaih naaiv nzengc, mbuo maaih buo dauh muoz-doic gorx-youz, mbuo daaih naaiv nzaangc nziouv nyei, yiem lorz dorngx yiem, ndiuv jienv dorngx yiem, mbuo daaih taux, mbuo daaih taux mbuo zorqv tengx jienv doic bouh ei bouh cei mbuo cuotv daaih naaiv mbenc. Mbenc mbuo zorqv naaiv cei mbuo caan jienv ziangx, caan ziangx, maaih ndau mbenc jienv, mbenc ziangx nzoih nzengc. Naaiv zuov jienv, zuov jienv taux ih zanc mienh muoz taux nzoih daaih, taux nzoih daaih mbuo daaih manc zoux la'baaix, zunh doz gorngv taux jiex leiz nyei jauv, baac i jiex Tin-Hungh, baac i jiex Tin-Hungh liuz, dangh yie mbuo manc dorh maaih biaa laanh mienh daaih naaiv ndoqv jiex leiz, daaih ndoqv jiex leiz, jiex leiz, mbuo zuqc jiex leiz nyei leiz-fingx se jiex leiz, duqv Tin-Hungh sipv mbuo, sipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo aengx zoux Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei fu'jueiv, zoux benx Ziouv nyei, Yesu nyei mienh. Ninh jiex leiz liuz, dangh mbuo cuotv daaih manc nyanc hnaangx. Mbuo mbenc daaih nyanc hnaangx, nyanc lui hnaangx, mbuo naaiv nziaauc maaih deix nzuonx, nzuonx deix nzuonx nzaangc, maaih deix mingh mbaac mbiauz, nziex ndau mbaac mbiauz duqv. Mienh, o, laengz zingh mienh muoz tengx jienv mangc yie mbuo, mangc yie mbuo zoux la'baaix nyei jauv. Ndau wuov dorh mienh jiex leiz, jiex ndau ndoqv naaiv, dorh mienh jiex leiz yiem naaiv ndoqv, American people.